Sedomɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe, j'ayǐ fɛɛ. Sedomɔgbɛ. Mawuxó xlá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Doo nú mi ɖo Sedomɔgbɛ sín agbasá. Mǐ ko lɛ́ vɔ́ sɛ kplé ɖo nǔwiwa mǐtɔn sɛgbla ɔ́ mɛ tɔn ɔ́, mǐ ko lɛ́ vɔ́ sɛ kplé ɖ'é kɔn. Mi ko tunwun ɖɔ bɛ́ sín hweɖénu din ɔ́, mǐ ko lɛ́ vɔ́ bɛ́ nǔwiwa ɖěvo bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ dodónu nǔɖiɖi tɔn, bɔ xɔ́nú sɔ́ ɖó te nǔwiwa énɛ́ ɔ́ tɔn ɔ́, mǐ má ɖó donu atɔ́ɔ́n, bɔ mǐ ko wa azɔ̌ dó nukɔntɔn ɔ́ jí. Hǔn, nyɛ kpó mɛɖaxó Hwɛtɛ́hu Hunsa kpó, é wɛ ɖa énɛ́ ɔ́, bɔ égbé din ɔ́, mǐ ko lɛ́ vɔ́ wá bó ná sɔ́ wegɔ́ ɔ́, mǐmámɛ wegɔ́ ɔ́, lobo ná lɛ́ vɔ́ wa azɔ̌ d'é jí. Nyɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Mawulé Ajǎvún ɖěe mi ko tunwun gbɔn é. Mi se gbe ce bo mɔ mì sɛ́ dó ɔ́, é ná gbɔn nyǐkɔ ma ylɔ́ mɔ ɖɔ jɛ́n mi ko tunwun mì, ɖó mǐ ɖo kpɔ́ din é sɔ́ hwe ǎ. Hǔn, akpáxwé wegɔ́ e jí ná kɛ nu dó wɛ mǐ ɖe é ɔ́, nyɛ ná sɔ́ mǐmámɛ nukɔntɔn ɔ́, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ: Étɛ́ wɛ ka nyí Mawuxówéma ɔ́? Étɛ́ nyí Mawuxówéma ɔ́? Mǐ ná kɛ nu d'é jí má ɖɔ Mawuxówéma ɔ́, Mawuxó wɛ ɖ'é mɛ, bɔ Mawuxó énɛ́ ɔ́, Mawu wɛ gbɔ dó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ, bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě wlán. Hǔn nǔ e ɖo hwlǎhwlá nú gbɛtɔ́, nǔ e gbɛtɔ́ ma ko tunwun ǎ, bɔ è dɔn wá tunwuntunwun mɛ n'i é ɔ́, é wɛ Mawu wɛ dɔn wá tunwuntunwun mɛ nú gbɛtɔ́, bó ɖɔ gbɛtɔ́ ní wlán, bɔ gbɛtɔ́ wlán, bɔ è xo yě kplé, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Mawuxówéma. Xwe nabí wɛ è ka sɔ́ ɖó te, lobo dó wlán Mawuxówéma énɛ́ ɔ́? Mawuxówéma ɔ́, è wlán ɖo xwe 1500 wɛ sɔ́ ɖó te bó dó wlán ná, bɔ gbɛtɔ́ 40 mɔ̌ wɛ Mawu ɔ́ zán, bɔ wěma énɛ́ nyí wlǎnwlán. Bɔ mǐ ná gbɔn fínɛ́ má ɖɔ nú mi ɖɔ jí: é kún nyí mɛ e wlán wěma énɛ́ mɛ 40 lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ wɛ tunwun yěɖée lɛ́ɛ ó. Ɖó hwenu vovo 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 wɛ è wlán. Nǔgbó wɛ, mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě tunwun yěɖée lɛ́ɛ; lo ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ ka tíin ɔ́, yě tunwun yěɖée lɛ́ɛ láéláé ǎ. Mǐ ní yi sɔ́ xlɛ́ Mɔyízi tɔn. Mɔyízi din ɔ́, mǐ sixú wá ɖɔ jí ɖé mɛ élɔ́ tunwun i a? Daniyɛ́li tunwun i a? Kabǐ mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ jí Pɔ́lu tunwun Mɔyízi a? Éeǒ, xwe e mɛ è ji yěɖée lɛ́ɛ ɔ́ vovo wɛ, bɔ yě lín dó yěɖée lɛ́ɛ tawun. Bɔ mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ gbe tɛ́ mɛ wɛ è ka wlán dó? È wlán akɔjijɛ xóxó ɔ́, ɖó mǐ ko kɛ nu dó fínɛ́ ǎ; wěma ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, è má ɖó akɔjijɛ we wɛ, bɔ akɔjijɛ xóxó ɔ́, è wlán dó Ebléegbe mɛ wɛ è wlán akɔjijɛ xóxó ɔ́ dó. Lo ɔ́, fí kpɛɖé lɛ́ɛ wá tíin ɖo fínɛ́. Mǐ ná sɔ́ Daniyɛ́li sín wěma énɛ́ ɔ́, ta tɔn 2 hɛn yi 7 kpó Ɛsláa sín wěma ta tɔn 4 hɛn yi 7 ɔ́, akpáxwé kpɛ énɛ́ ɔ́ jɛ́n wɛ è wlán dó gbe ɖé mɛ bɔ è nɔ ylɔ́ gbe ɔ́ ɖɔ Araméen. Araméen ɔ́, éyɛ́ mɛ wɛ è wlán fí kpɛ e un ɖɔ din é ɔ́, è wlán dó. Mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná wá akɔjijɛ yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ. Mǐ wá akɔjijɛ yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, gbe e mɛ è wlán dó é wɛ nyí Glɛ̌ki. Ɖó hwe énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, Glɛ̌kigbe ɔ́, é wɛ ɖu axɔ́sú ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ, bɔ é zɔ́n énɛ́ wú ɔ́, alɛnu akɔjijɛ yɔ̌yɔ́ ɔ́, è wlán dó Glɛ̌ki mɛ. Hǔn nǔ e mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ dó gbe ɔ́ jí é ɔ́, ée nɛ́. Bɔ ée nǔ ka cí mɔ̌ é ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná kanbyɔ́ mǐɖée ɖɔ jí ɖé: Mawuxó énɛ́ ɔ́, tɛ́ wɛ Mawuxówéma ɔ́ ɖésú ka ɖɔ dó xó ɔ́ wú? Nú mǐ byɔ́ wěma ée Pɔ́lu wlán sɛ́ dó Timɔtée, wěma wegɔ́ e wlán sɛ́ dó é mɛ ɔ́, ta tɔn 3, xixamɛ tɔn 16 hɛn 17 ɔ́, é ɖɔ Mawuxówéma ɔ́, é ɖó hlɔ̌nhlɔ́n, é jɛ xá bó hɛn ɔ́, bɔ è hɛn è ná sɔ́ bó ná dó kplɔ́n nǔ mɛ, má ná dó dɔn tó nú mɛ, má ná dó dɔn mɛ wá nǔɖiɖi mɛ. Hǔn Mawu sín xó ɔ́, nǔ wɛ nyí, bɔ Mawu wɛ gbɔ d'é mɛ, bɔ éyɛ́ wɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ zé égbé, lobo nɔ dó kpa sɛ́n lɛ́ɛ ná. Sɛ́n ɖěbǔ e gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sɔ́ é ɔ́, amlɔ́ jɛ́n énɛ́ mɛ wɛ yě nɔ ɖe sín, cóbó nɔ wá sɔ́ yěɖée ɖésú tɔn ɔ́ gɔ́ ná. Hǔn dodonu wɛ nyí nú nǔ e ko nyí sɛ́n ɖo hwe élɔ́ glɔ́ fí lɛ́ɛ, dodonu wɛ nyí nú yě. Nǔgbó wɛ, mǐ kpɔ́n sɛ́n lɛ́ɛ mɛ ɔ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpɔ́n ée jɛ xá yě, bó kpa xwíɖíxwíɖí tɔn bó sɔ́ gɔ́ ná. Lo ɔ́, a ka kpɔ́n mɛ káká ɔ́, dodonu akpáxwé ɖaxó ɔ́, xó élɔ́ mɛ wɛ è ɖe sín. Bɔ Mawu lɛ́ vɔ́ kpo ɖo nukɔn yi wɛ bó ná ɖe kúnnu nú xó tɔn ɔ́. A wá yi kpɔ́n Eblée sín wěma ɔ́, Eblée sín wěma ɔ́, a kpɔ́n ta tɔn 4, xixamɛ tɔn 12gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, Mawu kɛ nu dó xó tɔn wú ɖo fínɛ́. Bɔ xó tɛ́ wɛ é ka ɖɔ? É ɖɔ xó ɔ́, é ɖó hlɔ̌nhlɔ́n, bó ɖá hú jǐví nuwenɔ, bɔ ɖiɖá tɔn énɛ́ ɔ́ zɔ́n, bɔ é nɔ má yɛ ɔ́ kpó alǐndɔ̌n kpó ɖó vovo, bɔ é byɔ́ gǒflɛ́mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ ɖe gǒflɛ́mɛ lɛ́ɛ ɖó vo nú fɔn lɛ́ɛ. Hǔn Mawuxó ɔ́ ɖésú ɔ́, nǔ wɛ nyí bó ɖó hlɔ̌nhlɔ́n bó ɖá, bó hɛn ɔ́, bɔ è sɔ́ è hɛn ná dó ɖyɔ́ gbɛtɔ́ sín ninɔmɛ ná. Bónú è ɖe Mawuxówéma ɔ́ síin ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n e gbɛtɔ́ lɛ́ɛ dó égbé bǐ xwíí, ná dó ɖyɔ́ nɔzo yětɔn ná é ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖé, yě kún kpé wú ó. Hǔn bɔ mǐ ná ɖɔ ɖo kléwún mɛ, nǔ e Mawuxówéma ɔ́ nyí é ɔ́, ée nɛ́. Mɛ nabí e é zán bó dó wlán wěma tɔn ná é ɔ́, bó gbɔ dó yě mɛ bɔ yě wlán wěma é ɔ́, énɛ́ mǐ ko ɖɔ nú mi nɛ́; é wɛ nyí mɛ 40, bɔ é ka sɔ́ xwe 1500 ɖó te bó dó bló ná. Hǔn, ée jɛ gúdo, mǐmá ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ɔ́, mɛsɛntɔ́ mitɔn, Hwɛtɛ́hu Hunsa, é ná ɖe ɖɛ̌ mɛ nú mi lǐnyɛ́gbe lǐnyɛ́gbe, bɔ mi ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ ɖo mɔ̌ ná hú wɛ ǎ. Mɛɖaxó Hunsa Hwɛtɛ́hu, é wɛ ɖo mɔ ɔ́ jí dɔ̌n, bɔ Avɔ̌ Atoyími, é ɖo alɔ gɔ́ n'i wɛ, bɔ mi ɖo nǔwiwa mǐtɔn mɔ wɛ bó ɖo sise wɛ. É ná cɛ́ nú tóɖómɛ mitɔn, nú Mavɔmavɔ Mawu ɔ́, é ní dó nú mi. É yi hweɖěvonu.